Ni yadra na wekani ni sema tu mai na mataka nikua ni sa kena vaka na wase ni gauna ni Ouch Palagi Show. Veitokoni kina BSP kei Punjas Breakfast Crackers. Bula vinaka mataka levu. Vinaka ni bula na turaga na marama, turaga na goneyalewa, na nanamaki tu ena matanisiga ni sotasota, ka 46. E 50 vitu dollars saka. Sia. Tau vinaka levu na kabura vinaka na Punjas, vata kei na baqe totoka. Viki vinaka turaga na nomu leqa totoka. Alright. Gole vei ratou na baqe qo. Io. Yes. Sa lo me waqa liti kere tu keta na staff BSP. Yadra vinaka. Yadra vinaka. Io. Wala mana bisikete. Bisikete wana Punjas Breakfast Crackers, kati totoka. Crackers, bisikete. Sina tale qai musi na matamu va, wala na buka se dame. Io. Kati malumu. Io, yes. Vaka na wekaqu. Like taka mai, heart taka, ka share taka na video qo. Kati. Noda wase ga ni gauna ni veidredrevaki, ka nuitaki ni marautaki tiko vei keda kece sara na wekaqu. Io. Second of all, au tabu tiko. Io. Kevaka ko via vakawelewelaka mai dua na tanoa, I'm sorry, you can't, you can't. Kevaka na tikani vei kemuni rogoca ni biuta mai na nomuni veivotai, io, na nomuni veinanumi. Io. Se na vosa cava ni vinakata na translate taki, ko na wase ga ni noda gauna ni veidredrevaki. Io. Ka nuitaki ni marautaki tiko vei keda na siga vinaka nikua. Alright. Like taka mada mai. Io. Heart mada mai. Sorry. Share mada mai. Mai. Sa bora na me dua na dabe dadanisi. Dabe rana. Ko marau tiko o koya ni sa cavuti nona jinja me loma i vuna. Ena qai talatala. Ia. Ena post ena qai biuti ena malua ena Facebook. Sa cavuta tiko nona jinja me loma i vuna. Rana tiko mo Eric Patrick Hoy. Ke dau rai lotu dua na mani, vuni uto. Awa, o, ni ena vinaka. Esa, utu tau, ena sia, ena sia, utu tau. Ena silisili, ena tau, na kona masimasi. Ena maka, ena maka. Ama ya brother. Ori ni tuko sa kere tuko ni tuko mo sa mo dua na kona mai. Bila patal sa ka po nada. Bila sa ka po nada. Eric Patrick Arunaka, Rota Enra, Like, heart, Leslie Arunaka. Hey, Rokomanoa, happy belated birthday na wekaqu. Wani vinaka viko. Ho, ho. Joshua Tuere. Kia ora, kia ora, kia ora. Kia ora, Matarara. Kia ora, Matarara. Dem Sabas, semua. Omone, omone, Sabas. Eh, omone. Now, out for Americana mixed vegetables packed with goodness. E vaka vei kemuni, vaka vei kemuni na wekada ni sema tiko na mataka ni veiqaravi dodonu ga vakayadra vei kemudrau turaga. Io. E vagolei sara tiko vaya o keda vuvale nei Tomasi Cama Junior. Isa. Good morning to Livia, wow, Teia and Sarah tuning from Taranaki in New Zealand. Isa, very good morning to the family members of Tomasi Junior in New Zealand. Right. I know we did a live stream yesterday where we are doing the haka. Yeah. Yeah. And as you know, I feel like I'm in the ground in the IRB Seven. Yes. When Tomasi Cama was beside me, Yeah, yeah, yeah. It's just like I'm beside the ref when they were wearing the orange. Yeah. You know, the short blue, Yeah, yeah, yeah. or the blue short. Yeah, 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 yeah. I feel like I'm in the Hong Kong Sevens when Tomasi Cama is here yesterday. But today, Demesi will be substitute of the New Zealand team. Yeah. The position is always the same with this fella. What position? Right outside. Right outside. Hey. A very good morning to Tuimasi Tubananitu, yeah, Sisita Rosi Nikotua, yeah, File Rakabua Francis, those of you tuning in the live stream this morning, yeah, in the bus, taxi, minibus, bicycle, yeah, motorcycle, cycle of the motor, yeah, cycle of the bus. Stop, yeah, stop, no, stop, can't, stop, can't. Recycle. Tire, recycle, yeah, recycle bin, reuse, reuse, reget, yeah, redeem, evaluate. Okay. Vakadewataka mada vavalagi na yaca qo. Io. Tuimasi. Tuimasi. Tubananitu. Tuimasi Tubananitu. Io, io. The king of the masi. Io, io. Tuimasi, right down ya. Yeah. Outside. Yeah. Okay, na tuba, so na vanua vei keitou dro. Io, dro. Na nitu, kei vaka kina, eh? Nitu. Io, nitu. Io. Right, mai. So, Tom, vinaka. Tuimasi. Tuimasi, the king of the masi. Yeah. Yeah. He is running away, yeah, with the devil. Okay, vaka vaqo. O Unaisi, Io, Qalobula. Unaisi Qalobula, yeah, is owns, yeah, you swim to be alive. Ananavu, ananavu. Okay, dua qo. Yeah, yeah. O Seri, io, Tuidana. Seri Tuidana. Okay, Tui, io, na king. Right. Vaka. Io. Dana, vaka mo, right, eh? Io. Dana. Dana. Dana qori. Vaka, vosa vakaBuea, Dana. Right. Io. Kevaka na vakadewataka mada ga. Seri, king of the, yeah, oh, Seri. Yeah. The king is there. Hey, la, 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 kai. A very good morning to the property at the lot 3. This is Vosa's property. Sukanaivalu Road, Seri, qo me nomudou ena mataka ni dedication, ena lot 3 Sukanaivalu Road, Nabua, from Nei Unaisi. Okay. Ilaisa Gonenibure. Io. All right, Ilaisa Gonenibure. Ilaisa, you are the Fijian bure. Hey, lele. Okay. Vua e dro mada i ouch, vua e dro mada. Ratou na ka, ratou sema sa toka mai na one point ena city totoka o Melevani. Isa. Ko Pate Senikuta. Bula vinaka Pate Senikuta from one point in Melevani. For the Australian out there, Aussie, Aussie, Aussie. Aussie, Aussie, Aussie. Sega, come on, oi, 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 okay, wait, wait. Okay, ready. Aussie, Aussie, Aussie. Oi, oi, oi. Rawa na oi, oi ni dance. Oi, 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 oi. Yadra vinaka na staff ni Western Union. Io. Era koro tu ga qo e Suva vei Seri. Right. Me nanumi ga o keitou kece sara na staff ena mataka nikua. Dou yadra, dou bula. Okay. Sa na dou kila Seri vei keda na mataka nikua. Isa. Qo na sere ga, da dau rogoca vakalevu ena gauna na sere kina na vuli. Vakavinavinaka tale ga vei Farasiko Ravia. Keda sara na squad, vei toka na vuli mai. Toka balavu, vei Elizabeth. Da valu sara sema tiko mai na mataka ni veiqaravi nikua. Okay, dua qo. Io. O Meka mai silisili, bera ni drau laga sere. Right. Io. Au rai yani ki na vunikau sa vesu tu mai na bulumakau, tagitagi tiko ni raici au. Me vakadewataki mada. Kena ivakavakadewa ga o lewa na mataka nikua. Tasi ko mpaka le kamu ka, kakala kusa na e koko. Io. Oh. When I look in the tree, the tree is tied to the cow, but the cow is tied to the tree. I don't know why it's tied to the tree. But every time the tree is tied to the cow, the cow always cry like a moo moo me. Mai Queensland, bula vinaka na yame sa na mataka nikua. Bula vinaka na yame. Rau mataka tama na nomu sere. Ko na italanoa vei keda na gone vuli, sega ni o keda na gone vuli, vei keda na vuli sa vuli oti. Io. Ka sema tu mai na sere nikua, dau taleitaka na sere qo mai koronivuli. Right. Eda dau laga vakalewelevu. Ena mataka ni veiqaravi se vanua cava eda vuli voli kina. Io. Ena gone vuli. Right. Votai tale vakabibi vei Tagi Modia Masi. Na Mataniriva. Can you clap yourself if you know this song, please sing along in the bus. Right. Taxi and the van. Clap your hands or clap your feet. Na Mataniriva, wa vaka wale taka, mbi uta e matana na vuvaka. Veivutuniniu a yadra cecekala, a ma sega ni lai ni kunea rawa. Rua, tolu. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na nomu memela e laki rorogo mai. Au a vuli tiko. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba ni sa sivia rai, vuki sa taura na vuina. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na nomu memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa mai oca tu ena colataga. Kana hose va yara. Au rai lesuva nomu matani ni vasara ruti au na nomu lialia. Chorus in English. Oh, time once, please come back to me. For me to school a little bit. All the boys heard from here to there. Oh, goodbye, my family. You have no heart. English, English. Igli? Yeah. When I school in the time, I always no homework to do. All I do is point on you and a turn is you. I want to eat all your lunch. Oh, time once, please come back to me. For me to school a little bit. All your soprano and alto always coming. Goodbye, my family, no heart. Veigauna mo ni lesu tale mai. Me mai vuli tale vakalailai. Manda kome me lailai ki rosoro mai sa moni na wekaqu yaloa. Isa le gauna apa? Afrika. Toaka moku nak. Ela e tale e rodo, ela e panika, ela e sere. Come back, come back one more time. One more time, bulumakau. Elefante. Ouch Palagi Show with the connection of BSP. Elefante, one more time. Ena mataka ni mataka, ni kalougata ena mataka nikua. One more time. Turaga kei na marama, one more time. Everyone. Hey. Na vula u seri sa vui, a o tero a tila na miragi. Seru siro seru tabua. Kana vinaka, kana vinaka. E dua na mo like, dua na mo heart. Share na video qo. Donu, me rawa ni online mataka ni mataka. Thank you so much for tuning in. Vei kemuni ga sara. Hey, Maris, iko, ah? Maris, iko, marama under 21. Marama under 19. Timi levu na va. Eh, New Zealand, timi New Zealand, timi levu tu mai. Vei kemuni na sema tu mai Niusiladi, Aotearoa. Timi Niusiladi sa tiko qo ena noda vanua. As I was saying, Thomas Namu was here yesterday. It's just like I am Waisale Serevi, but I couldn't. Yeah. I couldn't, Gus. Tagi na elefante mai Afrika, tagi mada na kiwi ni Niusiladi. Sa rauta. Wee! E so na vale na sema tu mai ena mataka nikua. Dance. So this is how we dance in Fiji. Na vale na sema tu mai, for those of you tuning in. Na Tuara Bogus. Na vale na sema tu mai na mataka nikua. Ena loma ni valenikuro, loma ni lori, loma ni rumu. Tuvi. Iko qai sa ka ko enjoy your breakfast. Dua na mo like, dua na mo share, heart. Dua na mani spread the laughter. Spread the individuals this morning. Atu dua na tukutuku na mataka nikua. Io, sa dua na mina na. Samson Timothy watching from a beach on our Tasmania. Woo, bula. Wana Kitabuki. Martin Fox, David Sila Gilesa. Yadra vinaka. Joseph Semate Wai, yadra vinaka. Bula vinaka kai Buri Netu. Dolose, dolose. Wele ti masi umbani dro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tu mai na mataka nikua, e sa vinaka vakalevu. Qo na veiwekani, qo na noda wase ga ni gauna ni veidredrevaki, e? Nuitaki ni marautaki tiko na veisere, ka na vuvu me marautaki tiko na draki ni dredre rawa ni sotava. Qo na veivuke tiko vei keda na siga vinaka nikua. Qo na Riki mai na ilaga, yadra vinaka. Na cava na gauna da na veirogo ni dam tale kina na mataka ni mataka. Qo na mini toka ni Rocks na buta Altsumama. Rumudu. Ei, Dams Kakai. Ni moce, ni kalougata ena mataka nikua. Wa na misi na vita kamikami.